Hari ini kita akan mandi-mandi di sebuah wisata yang ada di Pakpak Bharat, yaitu Lae Temberkuh. Ikutin kita terus ya, oke?